Эрттирип турары «Тиилелгениң челленджизинге» каттыжып тур бис. Ада-чурттуң Улуг дайыны фашистиг Германияга удур демиселге дыка хөй чоннарны каттыштырган. Тиилелгеге тыва чон база улуг хуузун киириштирген. Чүгле фашистиг демисел-биле эвес, тылга база уйгу-чыдын чок ажылдап чорааннар. 1943 чылдың май 20-де баштайгы эки турачылар, 11 танкистер Тыва Арат Республикадан аттанганнар. Күрүне филармониязының чанында төөгүлүг черде тур бис. Ынчан болза Иосиф Сталин аттыг культура бажыңы турган. 77 чыл бурунгаар тыва эки турачы 11 танкистерни дайынче үдээн чери болуп турар. 1943 чылдың сентябрь 1-де эртенгиниң 9 шакта 206 эки турачылар Улуг Хуралдың баштаар бажыңы, ынчан Тываның Арат Республиканың Чазак бажыңының мурнунга чыскаалган. Сөөлгү бердинген медээлер-биле алыр болза, Ада-чурттуң Улуг дайынынга 220 тыва эки турачылар киришкен, чүгле 165 кижи төрээн чуртунче ээп келген. 2016 чылдың сентябрь 1-де Кызылдың бизнес төп чанында тыва эки турачыларга «Мөңге алдар» деп тураскаалды тургускан. Тыва черниң дидим оглу, маадырчы эки турачы Чапсын Соян Лопсанович фронтудан авазынга чагааны бижээн. Эргим авай, фашист дайзыннардан Будапешт хоорайны хостадывыс. Чурттакчы чон кудумчуларынче үнүп келди. Бистерге чечектерни сунуп турдулар. Хөй улустуң өөрүшкү долган арыннары, дыңзыг хол мендилешкеннери, венгерлерниң куспакташканнары сагыштардан уттундурбас болуп артып калды. Чадаг шериглер, механизастаттынган колонналар кудумчуда шуужуп турган. Автоматтарын холда туткан солдаттар, шинельдерин тускай шарааш, чүктеп алган совет шериглери. Оларның куураргылаан гимнастёркалары база пилоткалары, довурак-доозуннуг арын, дер арыннарын акканы оларның эрткен оруунуң узун херечилеп турган. Хостаттырган хоорайның кээргенчиг чаш ажы-төлүн сагыштан уттуру берге-дир. Холдарын сунуп алгаш, олар хлеб дилеп турганнар. «Солдат» база «хлеб» деп сөстер аңгы-аңгы дылдардан чаңгыланып турган. Бистер ыыт чок шоодайларывысты чешкеш, хлебти, сухарини, чигирни база консерваларны уругларга үлеп берип турдувус. Чапсын. Чапсын Соян Лопсанович 1945 чылда Венгрияда тулчуушкундан маадырлыы...